इक बारी परतियै तुंदा सारें दा मता मता स्वागत ऐ सुन यरा च। दर्शको, अज्जै दे अंक च तुंदी मलाटी करवान जा करने आं इक नेह् किरदार कन्नै, जिसी दिखदे सार गै तुंदे मूंहां थमां जरूर निकलना ऐ, "ऐ भाई, तूं इत्थै बी?" असल च नेह् किरदार हर थाह्र पाए जंदे न। तां फ्ही सच्च ऐ? चलो ठीक ऐ। महाराज, लंघी आओ। ओ, आई गेआ जनाब, आई गेआ। केह् हाल ऐ? कनेहा चला करदा ऐ प्रोग्राम? इक गल्ल आखां, तूं मिगी पैह्लें सद्दे दा होंदा ना, ते तेरे इस प्रोग्राम गी में चार चन्न लाई ओड़ने हे, चार चन्न। मतलब, में किश समझेआ नेईं। सुन यरा, जेकर तेरी समझ इन्नी पुख्ता होंदी, ते तूं कोई होर कम्म नेईं हा कीते दा होंदा? ते जेकर इʼयै कम्म करना हा, ते हूनै तक्कर इत्थै गै खड़ोते दा होंदा? में फ्ही बी किश नेईं समझेआ। तूं भोला ऐं, जां फ्ही में जरूरत थमां मता तेज? फैसला तूं आपूं गै करी लै। में करगा ना, ते तूं बुरा मन्नी लैना ऐ। नेईं, नेईं, इस च बुरा मन्नने आह्ली केह् गल्ल ऐ? की जे तुंʼदी गल्ल मेरी समझा च आ, इस आस्तै तुंʼदे बरोबर मेंटल लेवल चाहिदा जां नेईं? तूं अपना मौजू लेआ जां मेरा मौजू? छोड़ो परे, चलो, कुसै दा बी होआ, होई गेआ हून। तुस अपने बारे च किश दस्सा करदे हे। तूं कठुआ रूट दा कदें सफर कीते दा ऐ? आहो, मती बारी। तां तुगी पता गै होना ऐ, पैह्लो पैह्ल चली ही नान स्टाप, ते फ्ही आई सुपर फास्ट, ते अजकल चला करदी ऐ राजधानी। पर इस च, इसदा केह् मतलब ऐ? नेईं पता, तां थोड़ा सबर करी लै कर। पता, जित्थै में कम्म करना ना, जिस डिपार्टमेंट च, उत्थें दे अफसरें पैह्लें मेरा नांऽ पाया नान स्टाप, फ्ही पाया सुपर फास्ट, ते अजकल राजधानी। कम्मै दी स्पीड दी गल्ल करा करदे होने तुस, है ना? आहो, होर केह्? नेईं ते में तुगी कठुआ रूट दा ड्राइवर लब्भा करना ऐ? नेईं, नेईं, ऐसी गल्ल ते नेईं। चलो, रोहे कैह्ली होंदे ओ? उʼआं तुंʼदा निक नेम ऐ फुर्ती मास्टर। आखी दे, आखी दे, झक्का कैह्ली करना ऐं? बोल। पर इक गल्ल सुन, फुर्ती मास्टर खुआने आस्तै फुर्ती बी चाहिदी होंदी ऐ। ते में समझना जे फुर्ती होना कोई गलत गल्ल ते है नेईं, सगुआं इस तखल्लस उप्पर मिगी अपने आप पर मान सेही होंदा ऐ। इक सोआल पुच्छां? भाई, सोआल पुच्छने आस्तै ते तूं मी सद्दे दा ऐ, ते सोआलें दा परता देने आस्तै ते में इत्थै आए दा आं। तां फ्ही परती परती इजाजत लैने दी कोई लोड़ नेईं। पुच्छ, पुच्छ, केह् पुच्छना चाह्न्ना ऐं? उʼआं तुंʼदा नांऽ फुर्ती मास्टर ऐ कि फुर्ती मास्टर? फुर्ती मास्टर, मेरे ख्याल ग्रामेटिकल मिस्टेक निं ऐ एह्दे च। फुर्ती मास्टर हिरखै कन्नै गलांदे न सारे। क्या एह् स्हेई निं ऐ जे तुसें खबर लैने दी खुरक ऐ ते तुस खबरें दी तपाश च रौंह्दे ओ? फ्ही जेह्दे कोला खबर थ्होंदी ऐ, उसगी ब्रेकिंग न्यूज बनाइयै इʼयां फैलांदे ओ जिʼयां चबक्खी तुंʼदे गै पुख्ता सोर्स न। पुख्ता सोर्स आह्ली ते कोई गल्ल निं, पर जेकर खबर पैह्लें औंदी ऐ साढ़े कोल, ते शेयर करने च केह्ड़ी माड़ ऐ? पर जिसलै कोई पुट्ठी खबर होंदी ऐ, तां फ्ही तुस कुसै दा बी नांऽ लेई लैंदे ओ। कुसै दा नेईं, खबर देने आह्ले दा। उसी क्रेडिट ते देना गै लोड़चदा। तां गै तुंʼदे कन्नै दफ्तर च कम्म करने आह्ले तुंʼदे कन्नै कोई बी खबर शेयर करने थमां डर त्राह् खंदे न, की जे उʼनेंगी पता गै जे फुर्ती मास्टर ने फुर्ती मारने थमां बाज निं आना ते इसदा उʼनेंगी नकसान होई सकदा ऐ। की? क्या तुंʼदे ढिड्डा च कोई गल्ल पचदी नेईं? अʼऊं तेरे साहीं सुस्त मनुक्ख ते है निं, चंगी चाल्ली पचाई लैन्ना, की जे इक थाह्र खड़ोना ते मेरी फितरत च है गै नेईं। क्या स्हेई गल्ल ऐ जे तुंʼदे पैरें च भैरो ऐ, तां गै तुसें कुतै बी टिकन गै नेईं दिंदा, ना जिस्मानी तौर उप्पर ते ना गै मानसिक तौर पर, बस द्रौड़दे गै रौंह्दे ओ? भाई, कमाल ऐ, मेरी एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी क्वालिटी गी भैरो कन्नै जोड़ी ओड़ेआ ऐ। ओ भाई, जेकर तुस लोक मेरी रफ्तार कन्नै नेईं चली सकदे, ते मेरा केह् कसूर ऐ? क्या एह् सच्च ऐ जे तुसें कोई बी गल्ल करनी होऐ फोन उप्पर, तां किश्तें च करदे ओ? किश्तें च? में समझेआ नेईं। किश्तें च, तां गै ते अगले गी समझ गै नेईं औंदा। पर तूं ते समझाई ओड़। पूरी गल्ल तुस सुनदे नेईं ते पूरी गल्ल तुस करदे नेईं। म्हेशां तुसें तौल गै रौंह्दी ऐ, तां गै ते अद्धी गल्ल सुनदे गै फोन कट्टी ओड़दे ओ, अद्धी गल्ल बोलदे गै फोन कट्टी ओड़दे ओ। बस एह् जाहर करदे ओ जे तुसें सारी गल्ल सुनी लेई ते सारी गल्ल बोली ओड़ी। मेरी समझा च किश आवा नेईं करदा। तूं आखना केह् चाह्न्ना ऐं? जदूं बी तुस पूरी गल्ल सुनगे ते पूरी गल्ल बोलगे सबर कन्नै, तां फ्ही एह् नौबत गै निं औनी ते तुसें सब किश समझ आई जाना। चल यरा, अगला सोआल पुच्छ। क्या एह् तौल फुर्ती बचपन थमां गै ही, जां फ्ही कोई ऐसा दौर आया कि? नेईं, नेईं, बचपन च ते में बड़ा गै ढिल्ला हा। फ्ही में इन्नी मेहनत मशक्कत कीती कि में बड़ा फुर्तीला बनी गेआ ते हर कम्मै च हत्थ पाई लैना। पर कम्म ते ओह् जेह्का पूरा बी होई जा। लोकें गी तुंʼदे कन्नै शकैत रौंह्दी ऐ जे तुंʼदा हर कम्म अधूरा गै रौंह्दा ऐ। जरूरत थमां मती फुर्ती कोई बी कम्म पूरा ते होन निं दिंदी ते दूए कम्मै च तुस हत्थ पाई लैंदे ओ। एह् ते सरासर गलत इल्जाम ऐ। में ते उʼनें कम्में च बी हत्थ पाया जिंʼदे च कुसै ने हत्थ निं पाया। तां गै ते फुर्ती मारियै तुस कोई बी कम्म सांभी लैंदे ओ, पर पूरा ते कोई निं होंदा। दिक्खो जी, जेकर मिगी सारे गै फुर्ती मास्टर आखदे न, तां मेरे च कोई ना कोई प्लस प्वाइंट होना गै, तां गै ते आखदे न। ओह, प्लस प्वाइंट ते है गै, सारे मनदे न। तां ते तेरा आरोप आपूं गै खारिज होई जंदा ऐ। ते ओह् प्लस प्वाइंट ऐ फुर्ती। फुर्ती ऐसी जेह्की फुर्ती तकर गै सीमत रेही जंदी ऐ। खैर, इक गल्ल ते दस्सो, तुस बतौर आशिक बी फुर्तियें दे शकार रेह् दे ओ। ऐसी फुर्ती मारनी कि बाद च संभलोनी गै निं गल्ल। ते बेचारी जेह्ड़ी कोई तुंʼदी फुर्तियें थमां प्रभावत होई जंदी ही, तौले गै छिन्ना पाई लैंदी ही। तुगी कुʼन सनाया? जग जाहिर गल्ल सुनाने दी केह् लोड़ ऐ? उʼआं तुंʼदी घरेलू जिंदगी कैसी चला करदी ऐ? सुनेआ ओह्दे च बी दरेड़ां आई गेदियां न। गलतफैमी कुसै दी बी जिंदगी च होई सकदी ऐ। गलतफैमी नेईं, उत्थै बी तुंʼदी फुर्तियें गै कमाल दस्सेआ होना ऐ। फुर्तियां ऐसी मारी ओड़ियां ते हकीकत च ओह् किश है निं हा। उस च कसूर लव दा ऐ। लव मतलब मुहब्बत, प्यार, हिरख। इस कन्नै ते सरबंध गूढ़े होंदे न, पर तुंʼदे बिखरी गे। ओ, लव मैरिज दा इयो हाल होंदा ऐ। लव दे परैंत मैरिज केई पोलां खोह्ली ओड़दी ऐ। ते एह् पोलां कोह्दे कन्नै बनदियां न? फुर्तियें कन्नै। तुसें क्या कदें मसूस कीता ऐ कि बतौर फुर्ती मास्टर तुसें जिंदगी च मता नकसान खादा ऐ? आहो, एक्सपैक्टेशंस बधी जंदियां न, तां फ्ही होर बी फुर्ती मारनी पौंदी ऐ, अपने बास गी खुश करने आस्तै ते कन्नै गै दूए फुर्ती मास्टर थमां अगड़ा निकलने आस्तै। इक गल्ल आखां, इस दौर च सब्भै फुर्ती मास्टर न। सुनने च आया जे जिस बेल्लै बी रिव्यू मीटिंग्स होंदी न, जिस बेल्लै टारगेट्स डिस्कस कीते जंदे न, उस बेल्लै तुस फुर्ती मारी ओड़दे ओ, कोई बी टारगेट देओ जी, पूरा होई जाग। तां बास पुछदे न, "किʼयां? कोई रोड मैप ऐ?" तां उंʼदा जवाब देने आस्तै भामें तुंʼदे कोल शब्द नेईं होन, पर उंʼदे कन्नै जेह्ड़े अफसर बैठे दे होंदे ना, ओह् तुंʼदा पक्ष लेई लैंदे न। "करी लैग जी, फुर्ती मास्टर ऐ।" आहो, इस्सै करी मिगी एप्रिसिएशंस बी थ्होंदियां न, की जे में फुर्ती पर खरा उतरने आस्तै पूरी कोशश बी करना। भामें किन्ने गै गलत कम्म होई जान। खैर, ओह् बी ते फुर्ती दी गै देन होंदे न। पर तुगी पता ऐ, जित्थै बी औखा कम्म होंदा ऐ ना, मिगी गै भेजेआ जंदा ऐ। भामें बाद च सारे गै आखन, "की भेजेआ?" सुन यरा, तू किश आखेआ? नेईं, नेईं, फुर्ती मास्टर जी, इʼयां सुनेआ जंदा ऐ ते कन्नै मसूस बी कीता जंदा ऐ जे जेह्ड़े फुर्ती मास्टर होंदे न, उंʼदा दमाग बड़ा तेज चलदा ऐ, दिलै दी धड़कनां बी बड़ी तेज चलदियां न ते कन्नै गै उंʼदी चाल दा ते कोई मकाबला गै नेईं। पर एह् सारी खूबियां तेज तरार लोकें च बी होंदियां न, तां फ्ही उंʼदे शा तुसें गी किʼयां बक्ख कीता जा? मेरे ख्याल च ते तेज तरार गै फुर्ती मास्टर ते फुर्ती मास्टर गै तेज तरार होंदे न। पर तेज तरार लोकें गी ते जीनियस आखेआ जंदा ऐ ते तुसें फुर्ती मास्टर। जीनियस दी ते बड़ी कदर होंदी ऐ ते फुर्ती मास्टर। तेरे आखने दा मतलब ऐ अस बदनाम लोक आं? नेईं, नेईं, गलाने च फर्क ते है गै ना। जिʼयां जीनियस दे बारे च आखेआ जंदा ऐ, "बड़ा जीनियस ऐ जी", ते फुर्ती मास्टर, यानी कि तुंʼदे बारे च गलाया जंदा ऐ, "बड्डा फुर्ती मास्टर ऐ जी।" तूं अपने एक्सप्रेशंस कन्नै फुर्ती मास्टर दी फुर्ती दी जेही तेही फेरी ऐ। मैं ते सिर्फ शब्द बोले न। ते उतार चढ़ाव, ओह् की? तुगी पता, मेरे बड्डे बड्डे लिंक्स न। मैं तेरा एह् सुन यरा ना प्रोग्राम बंद करवाई देंग, ते कन्नै फेसबुक आह्लें गी कंप्लेंट करियै तेरी फेसबुक आईडी बी ब्लॉक कराई देंग। कमाल ऐ, आपूं सद्दना ऐ ते आपूं गै छित्तर परेड करना शुरू। तुगी मेरे जैसे मोजिज फुर्ती मास्टर कन्नै एह् गुस्ताखी करना बड़ा मैंह्गा पौग, दिक्खी लेआं। मारी ओड़ी फुर्ती। आपूं पता चली जाग, फुर्ती ऐ जां। ओह, नाराज होइयै चली गे जे। कमाल ऐ, हून फुर्ती मास्टर गी फुर्ती दे बारे च नहीं पुच्छां ते केह् पुच्छां? ते फुर्ती दा मतलब ते तुस जानदे गै ओ। चलो, हून देओ इजाजत, अगले अंक च तुंʼदी मलाटी करवागे कुसै होर दिलचस्प किरदार कन्नै। तां तकर नमस्कार।